Ayo, diam, Yuk, sabar. Ya Allah, nyelah. Sabar, Yuk. Nyelah, Yuk. Nyelah, Yuk. Tuh celana, tuh, Rema. Nyelah anakku. Anakku, ya Allah. Sabar, Yuk, sabar, Yuk. Ya Allah, ya Tuhanku. Sabar, Yuk, sabar. Tolong aku bertemu kenal lagi, lagi anakku, ya Allah. Ya Allah, Tuhanku, temu lagi anakku, ya Allah. Tolong lagi, ya Allah, temu lagi anakku, ya Allah. Ya Allah, temu. Sabar, Yuk. Sabar, Yuk, sabar, Yuk. Ya Allah, temukanlah lagi anakku, ya Allah, tolonglah aku, ya Allah, aku. Tolonglah aku ini, ya Allah. Ya Allah, Tuhanku, tolonglah hamba-Mu ini, ya Allah. Kalau memang aku mengandung anakku 9 bulan, 9 hari, ya Allah, aku melahir, aku nyusu anakku. Tolonglah, ya Allah, temukanlah sekali lagi anakku, ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ini buka ya, ya, ya. Ini ya. Tulang, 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 tulang. Tulang, tulang, tulang. Tulang, tulang, tulang. Tulang, anu, deh. Mau lapus, lah. Kita masuk asoy, deh. Mana, anu? Asoy, anu? Mana, Umak ni lagi ni, Mak ni nak, ngada awal nak. Umak ni lah, lagi ni nak, Umak ni nak. Ya Allah, Tuhanku, terima kasih, ya Allah. Walaupun ku dapat anakku cara macam kak, aku terima kasih, ya Allah. Tolong Kika, tolong dapat Kika, anakku. Oke, jangan kau deh, kalau gede posisinya kan. Aku sembah sujud dengan kamu, tolong kita anakku, ya Allah. Terjun deh, ay, nah, deh, nah. Apa kau udah terjun? Jangan dibuka dia, udah ya dong, ayo dong. Diam dulu dong, jangan dibuka. Kaki, kaki lagi ya. Supaya tadi ngok. Uangnya lama, Lek, posisi jingok ni, Lek. Tenang, kau aja dapat. Proses pencarian mayat Kelvin. Kayu. Kayu, kayu. Iya. Kalau kak, anu namanya, Kak? Dia mau nyelam ya di kayu kita yo. Ambil ini, cuma tahu kita nyelam ke. Langsung ikat lah, Kak. Sedilo, Kak. Sedilo, Kak Romli. Kak Romli. Sedilo, sedilo, sedilo. Sedilo, Kak Romli. Col, banyak takut ke ikan, nah, Mang. Sedilo, dulu, hau ya. Nah, itu kota itu, namanya. Nah, iya, lu ngapain, lu, hai? Orang, bukan, nah. Itu nyelah, dong. Nah, dia pakai, ya. Kota itu nyelah, dong. Hah? Kota yang nyelah, yang. Masih ada kita sama tahu, ya? Kok lah. Kok lalai, nih? Ani dia lah, mongol ni lap itu deh. Ya, siap deh. Ada yang langsung, Kak, nyelah. Nah, tuh, apa itu nyelah lah, tuh? Nah, temu lagi. Ya Allah. Barang yang ditemukan. Nyelah asli, Kak. Panahnya lah, nah. Au. Mana panah nyelah, nah. Celana nyelah. Nah, temu lagi. Ngang, ngang, ngang. Wah, nyemur ya, nah, ke tulang belakang. Foto, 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 foto dulu. Foto. Tulang belakang ini. Ini tulang belakang nih. Iya, tulang belakang. Ya. Anaknya lah pan tuh. Cuman lah dia mencuriga, bro kan? Ya, aku tadi ngajak pulang. Ini ku ngomong dengan menghambat koma. Uji ku tolong minjuk apa baju, apa sempak, apa celana. Udah hari kan ada jejak, makanya nak. Di jejak lah, lah anu, lah 100 persen. Lah 90 persen. 90 persen. Enggak, tetap juga, Kak. Enggak lah, Kak, ya deket. Kak, depan, ini Kak, aku mau ada yang. Oh, Tika mau, Rek. Mau. Tadi siang tadi itu lah. Oh, masih ada. Itu aja lagi, Le, kayak tulang, Le, nah, nyelah, tuh. Siang tadi ada yang nyelam tuh, cuman bujang kan, ya takut. Oh, yang ini. Ah, itulah di tulang anak osop jagat. Nah, ya takut tadi. Diomongan. Diomongan ku ini kan. Kalau aku ngomong dengan wong nyelam, wong Pedang, nitip motor tadi kan, di rumah makan tuh. Tahu ya dapatnya. Kalau iya masuk-masuk, gue juga nempel. Kalau lah anyot. Kak ada rodong nih, Kak. Kak ada rodong dalam, Mak. Tolong jingok kalau masuk dalam. Setelah kami temukan lah jejak, fokus lagi nyelam tadi. Jadi, iya. Oh, langsung balek. Lah dingin tuh lah. Awak kan lah dingin. Kalau tahun ada setengah lebihan gitu, yang. Iya. Kami itu ya. Ngan nitip, oh, nitip motor ya kan? Oh, asal kulaha setengah lebihan. Terangnya apa ngalam ya? Oh. Macam beda dari. Macam fokus di kamera. Oh, oh. Macam apa? Menunggu kami balek lah, lagi lihat jam 10 malam. Ora, Col, deket. Kami ini kapan nyelam, Kak, paling siang jam 11, jam 12 kami balek. Ini tulang-tulang Kelvin. Pencarian. Lagi pencarian tulang-tulang Kelvin. Jam penyelam. Itu cuma tahu, Col. Itu cuma tahu aja. Cuma tahu aja nyelam lah. Cuma tahu, Col. Mundurannya. Au, mundurannya. Bego, siapa jadi cuma tahu di? Wan. Kita Yan, deh. Bulu gak kalau? Oh, bisa, nah. Kasih kacamata lagi ya, Bang? Ada kacamata juga, Kak. Kacamata renang. Mano? Akor. Akor. Sedikit luas nih, Bang, anu. Mungkin curacol juga, kalau. Iya, tuh, iya, bener. Kalau lah anyot baju ya. Atau ada rodong tu. Dah, dah ya. Tanah biru buka. Tuh, jadi tuh tulang lepat ya, itu nganter ke pucuk dia dak? Ao. Lepat, berarti dua lagi berarti. Pai wekok. Pai wekok. Itu kan betis tuh, no. Oh, tulang raya lum ya. Tulang belakang lah temu dia. Mau loh. Nah, sore ikak lah berarti yang ini. Oh, kok col mah tau. Ini saya tahu ini. Hah? Ini kata aja mah itu. Mano lah baju gua ya, pala aye. Baju tu nah. Takut balak baju gua. Tengkorak lah. Nah, kalau ke lubuk tu ya, dak. Lubuk dulu tuh. Oh, mantap lubuk kan. Nah, coba, tidak tahu cak keluar nyelam. Asli tu ya, ini ya. Kelvin ya. Iya, asli Kelvin ya. Oh. Kalau namanya kok. Kalau macam itu nih. Dak, dak di tes DNA gitu, dak ini. Liur banyak, cuma cocok. Lagi lah kan rem tuh. Malah. Kalau dia di air. Dia di Mana Kak Romi? Kau buka, Kak. Kita ya, dia mereka lalu dia ngomong, Pak. Rom. Rom. Yang dua lain tuh, Pak. Lain tuh, lain tuh. Ibadah itu, Kak. Bapak orang dulu ya, Pak. Nah, itu Imam. Kelvin. Pertama kali main tadi di mana, Bang? Kita lah yang duit itu. Banyak bicara, kita lah. Yang duo tuh sini. Yang sikok tuh di situ tadi. Yang sikok tuh, yang duo di sini. Iya. Oh. Tu balung. Oh, kata yang tau di? Dulu, Kak, tulang ini. Tulang belakang, nah. Ekor. Punggung. Ih, habis. Mau kena habis kok. Lalu nih, daging. Daging. Tapi di itu tadi masih ada daging. Kak, tulang cetong, Kak, kan? Oh. Ini tulang cetong. Asli tulang sih. Kak, tulang kaki enggak? Baju, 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 baju. Lengkap baju. Baju sekolah. Baju biaso. Baju hitam, baju biaso. Baju biaso, kaos biaso. Kaos hitam. Oh. Kalau celana awalnya nyala nih. Celana nyala apa nih? Halo, Kak. Siapa? Oh, siapa? Kayak tulang sih. Oh. Nyambung ini. Iya, ya udah lihat. Dia nyorot ya. Dari Weki ya. Malah yang baju-baju aja dah. Dia suruh di lagi. Kau. Dak, dak payah kalau. Iya, dak. Dak ado rodok, no. Gua belum rodok. Dak cak yang naik, no. Keluar lah ya, dak. Iya, atur aja buka lah, ya, iya, dak? Dulu, ya. Iya, terkait. Kalau lagi mau Kalau lagi mau, Tapi kalau anu, kalau yang kayak gitu tidak perlu lagi, dia pasti ya, dak? Ya, lah keluar sepannya lah ketemu kan. Asli kan. Heeh. Heeh, itu kan lebih akurat loh. Walaupun ini ya kan, biasa dadaknya tinggi, sepannya tuh. Oh, bukti ya. Rem-rem, rem-rem. Nah, rem deh. Bajunya kemarin yang dia pakai baju kaos apa baju apa? Baju kaos hitam. Baju kaos warna hitam. Kaos ya. Kaos cak ini tuh. Nah, iya, cak ada kerah dak kan? Dah, aku dilacak. Nah, ya, cak. Kaos bapak ini berarti. Nah, cak lah. Nah, tidak pakai kerah dak. Hitam, hitam polos. Hitam polos. Ada ketemu. Awak kakak dari Lara ya. Tidak bisa udah dia. Itu lagi. Baju kan lo bawa aku. Dia lagi. Siapa yang dapat dulu ya? Wah, wah. Om. Gantian boleh kalau mau. Sorong dekat ya, Om. Pindah sini. Sana dekat, nah. Karam, karam, kau be, Kak. Mang. Itu jangan direjaknya aja tuh. Kalau wak dulu lah tuh, wak. Wah, wah. Lah betul tuh lu. Lah, oh ya. Wah, tutung lu. Tahu lah, Pak. Lanya apa, Pak, yaut lah ya. Oh. Kak, lekat be, Kak. Kak, lekat be, Kak. Kak, Kak. Kak, Kak. Belum dengar deh. Suwe bae lu. Awet be. Ke batang. Boleh lah, apa sih? Tahu. Eh, Kak, Kak. Balik aku sudah balik. HP ni nyampak. Nengok aluran, Kak, lah, nah, tes, gitu. Aku taruh di bambu kan. Temu. Temu dak? Kau untuk pasir, kak, bawah. Kan kita agak keras. Kau je, ini, kak. Dalam. Ini, kak. Nengok tuh, dia, no, udah. Begadang. Lolos lah saya kakak. Riang lah dah, siang. Di web ya, yang tahu ada cak kayak iya. Cak apa? Cak, tegak lah, tegak lah. Bikin dekat dulu, bikin tanah. Ngomong lah. Nah, masa dia dapat enam lagi, kak, wang lah, sakit deh yang. Cuk, cak mi bagi ogi su, cak. Keluarga lama. Oh, lah tahu lokasi ya. Oh, mungkin lah tahu lokasi ya kan. Kayak kak lah wang ini. Ya, sini ini. Ini sini, sini. Kalau dia, hah? Kalau dia tahu kan, dia yang pakai tangan. Kas pakat. Nah, Allah. Besok di luar tuh loman nya deh. Oh, cak jangan litau. Panah kan lama umi tu. Nyalah, celano ya itu ya. Macam mana ya? Baju hitam, baju ya, kak. Dak kayak tes, dak tes DNA gi lah kalau ini. Oh. Dalam celana ya dia le tulang-tulang lah ya. Kosong lah di pembunuhan. Nah. Iya lah, status kan Jun kan juga yang dia. Ya. Nah, bolo lum tau, kak. Apa kecelakaan apa nah, tu nah, lum tau tu nih. Ayo, tak selesai. Ambil, ambil. Kalau palak anyot, palak anyot. Ya kan boleng. Au. Kenapa-napa lu? Wang col alat. Tahu col, mandi col. Tahu kan ya, lama. Alat col. Mandi wang ini jadi cuma tahu lah. Keluar dia. Jadi su, nah, minta be, agak ada ujian, ayo dak nah liam. Oh. Mungkin lah. Cak nguburam itu. Terang. Palak lagi lum temuan. Oh, itu palak ada. Tulang lah pada kok lebat. Oh, tulang belakang lah, ya. Yong. Ayo, Ram. Ram. Dia megat lah. Dia besok, besok biar rosak aja. Cak lami rosak, oh. Ngalah ringin kalau. Oh. Masih, Pak. Kami lama satu. Ayo ada liam. Kak, apa yang mantap? Iya lah, iya lah. Jungar, anu, Hakim, oh, Pak, lama. Iya, dah, jangan. Oh, wah. Ya, enggak, jangan. Dia melihat aja. Diam, diam. Diam lah. Oh, lah. Besok, bener, satu. Nah. Karena lah tahu, lah tahu lokasi ya. Oh, sebagian tulang lah banyak dapat. Nanti malam Pak lah ada hasil ya, gitu. Tadi hasil lah, oh. Walaupun anu, walaupun di sepan lah dapat. Lah dia, lah nambah sikok lagi. Lah dak makai ini gi, tes DNA gi. Kalau kicak mau seumah ada, ya, ulah. Tahu lah, cara mau sepan anak, anu. Rai mah ya. Berapa apa ya putih, kak? Bang Ajang? Oh. Deh, men keruan wang mana lagi kan, ya? Awas. Kak sepan, nah. Halo, polisi, tidak apa, tidak cak udah. Nah, oh lah. Udah cak diri saya. Tidak, nang, ya, ini, tidak, oh, lolos, ya. Hah? Ya, col persiapan, Mai, malam kak. Dadakan. Ya, dapat, Des. Hah? Ya, col persiapan, Mai, malam kak. Ya, dadakan. Dadakan. Au, men ya ada persiapan, Mai, ya terjun ke ayo, nah. Selamat kau. Au. Kok laman kolak, ke ayo? Menyokot-nyokot gak, cak nyelam? Lah, keluar dong kabeh, au. Nah. Malah, col persiapan. Pak Pol ya, kop jago. Gini kali kau ini. Lewat ini. Agak kasur. Ku lah ngomong ini, awas, agak kasur jago. Oh. Lihat, agak kasur, tepelanting, aku terjun hereng. Anya. Nah, oh. Lah temu ya. Lah temu. Oke. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sepan dengan tulang, dengan tulang belakang. Tulang belakang, tulang iga. Tinggal palak, baju. Sok nunjuk lagi. Yang kerokong kayak palak lum. Col palak tu, lah anyot palak tu. Di ilo lah kan. Ya, boleng. Iya. Jadi kami mikir, "Kalau dia balik dah, kalau nyalah apa dia?" Kalau dia kan kena jatuh. Merah. Tau wang sang di bedang kak bakal nyelam, sang di ilik nih, sang di bedang kak. Nah, oh. Orang yang lain tadi dong. Aduh, Pak, orang yang bedang, oh. Orang yang Cuma Menipu, gede, sanggup, bocok. Oh, udah, udah. Guys, angkat dulu. Mau apa gua ulak dulu. Oh. Saya tuh kan lo ulang tuh. Oh. Tuh, apa, apa, kak? Nggak, mana ada apa, Jan? Oke, makasih ya. Biasa.